พี่น้องเอ้ย ให้คอยคึดคอยแก่ คอยแก่เนาะคอยดึง ให้คอยขุดคอยขน คอยค้นเนาะคอยค้ำ ให้คอยทำคอยสร้าง อย่าวางใจดอกคอยแล่น ให้คอยอดคอยแงน ยังสิได้ตอนค่ำเด้อ พี่น้องเด้อ 10 นิ้วอันไร้แหวนนะครับ สองแขนนบจอกอกะขอกล่าวว่าสวัสดีครับ ขอกราบสวัสดีนะครับ ไปยังคุณพ่อคุณแม่ย่าเอื้อยย่าอ้ายน้องนุ่งลุงป้าน้าอาเบิดทุกหม่องกะละแม่นทุกบ่อน เพิ่นว่าอย่าไปคึดต่อข้าวนาหนองของผู้อื่นเด้อ คึดต่อนาหมู่เจ้ายังสิได้อิ่มเต็ม อย่าไปหวังสุขย้อนบุญเขามาเพิ่ง สุขกะสุขเพิ่นพุ้น บ่มากุ้มฮอดเฮา บุญไผผลามันเนาะพี่น้องเนาะ เอาช่วงนี้กะพบพ้อกันอีกคือเก่ากับจารย์ครูพงษ์คนผญา ลูกชายหล้าคุณพ่อคุณแม่ มาแล้ว จารย์ครูพงษ์มาแล้ว ให้เจ้าตื่นมื่นตา หันเข้ามาฟังรายการจารย์ครูพงษ์เอามาต้อน ตื่นขึ้นมาสาถ้อน อย่านอนหลายมันสิเมื่อย หลังสิเปื่อยใส่แป้น แขนสิหมู่ใส่กระดาน สั่นดอกว่าเนาะครับเนาะ รายการเฮากะเอาผญามาเว้าเพื่อเป็น ข้อคิดคติเตือนใจ สืบฮอยตาวาฮอยปู่ อนุรักษ์มรดกตกทอด แล้วกะมาเป็นเพื่อนทางจิตมิตรทางใจ เว้านัวหัวม่วนกับพี่กับน้อง ขอเป็นลูกร่วมบ้านหวานร่วมในกระถาง ต่างว่าเป็นลูกเป็นหลานท่านผู้ฟังอยู่ทางบ้านเด้อ จังใดกะขอแขนขอห้อย ของ้อยมอมอ ขอนั่งขอหมอ พอได้เว้าเล่าผญา อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปาจารย์ครูพงษ์เด้อ แม่นเว้าคือเสียงเคาะกะละมังห้างกะตาม อย่าหายดีพี่พร้อมกะอย่าสะฟ้าวลืมลาปาถิ่ม กะถือว่าเป็นลูกร่วมบ้านหวานร่วมในกระถางของพี่น้องบ้านต่างเฮานั่นแล้วเนาะ ไกลกะไกลแต่บ้านหัวไฮ่นาสวนเด้อ ไกลกะไกลแต่ม่วนหมู่เฮือนกับเหล่า ส่วนว่าวาจาเว้าคนเฮาบ่ได้ห่าง ต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้าน คำเว้าบ่ห่างกัน ต่างแต่เฮือนแต่ซานแต่จังหวัดตำบล แต่ว่าจิตใจคนเฮาบ่แตกต่างกันนะครับเนาะ ฮักแพงกันไว้ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน สายสัมพันธ์แพงฮักให้แก่นคือกันกี้นะครับ บ่ได้มี ความแตกมากอันใดนะครับ เพิ่นจังว่าบัวอาศัยน้ำ ปลาเพิ่งวังตม บัวอาศัยวังเวิน จึงลอยล่องน้ำน้ำ ท่ามอาศัยห้วย งัวควายอาศัยแอก ตาแหกอาศัยไก่ต้ม จึงโตนตุ่มจากค้อน คือดังค้อนอาศัยไม้ นกไซอาศัยโกน คนกะอาศัยคน เพิ่งกันโดยดาม ข้ามอาศัยหมอ หมอหม้ออาศัยซอง ฆ้องอาศัยไม้ค้อน ตีต้องจังคอยดัง สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งใหม่นะ อย่าได้เพแตกหม่างคือน้ำถืกข้าวเหนียว เพิ่นว่าเนาะ สามัคคีกันไว้คือฝนแสนห่าตกลงมาจากฟ้าไหลโฮมหงทั่วบ้านเฮา นี่คือ การสามัคคี เบิ่งแยงแพงกัน หนักซอยกันหาบ หยาบซอยกันดึง ขึงซอยกันแก่ มันแย่แก่บ่ทัน เบิ่งแยงแพงกัน บ่ถิ่มบ่ปา เช้าส่งแกง แลงส่งต้ม บ้านใกล้บ้านลุง บ้านสูงบ้านป้า บ้านข้างๆ บ้านอาบ้านน้า กะเพิ่งพาอาศัยกัน รักษาน้ำจิตน้ำใจ เบิ่งแยงแพงกัน เคารพคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ ทำบุญตักบาตรหยาดน้ำนำพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า เว้านัวหัวม่วนนำผัวนำเมีย กะอยู่นำกันแบบความสุข พี่น้องเฮาจังซั่นเด้ แม่นบ่ บ่ต้องไปคิดหลาย เกิดมากะตาย ตายตายเกิด เกิดเกิดเกิด ตายตาย บ่ตายบ่เกิด บ่เกิดกะบ่ตาย เก้าสิตาย สิบสิตาย กะให้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ติดตนติดตัวเฮาเนาะ เอา มื้อนี้จารย์ครูพงษ์กะนำผญาปริศนาธรรมเอามาฝากนะครับ ผญาปริศนาธรรมเนี่ยต้องเอามาไขมาแปล จั่งสิเข้าใจ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นเว้าไว้เพื่อสอนลูกสอนหลานเฮา ให้คิด ถี่ๆ ย่ำแหลกๆ จั่งเคี้ยวจั่งกลืน พินิจพิจารณา แล้วเฮากะสิได้ปัญญาในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข เข้าใจในการดำเนินชีวิตของเฮา มันเป็นจั่งซั้นเนาะ บทบั้นนี่ถือว่าลึกซึ้งพอสมควร ผมกะมัก ในบรรดาผญา บ่ว่าสิเป็นผญาต่างๆ เนี่ย ผญาอวยพร กะมัก ผญาบทกลอนกะมัก ผญาปริศนาธรรมเนี่ย ผญาเกี้ยว เนี่ยกะหลายอย่าง แต่ผญาปริศนาธรรมมันลึกซึ้งแฮง ต้องยอมรับภูมิปัญญาแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ปู่นักปราชญ์ที่เพิ่นกล่าวเอามาไว้ ลูกหลานเฮาบางคนกะได้ยิน แต่บ่สามารถอธิบายได้ ผญาปริศนาธรรมเนี่ย นักปราชญ์หลายท่านหลายคนเพิ่นก็แปลบ่คือกัน ผมก็เรียนนำพ่อกอนำครู สอบถามครูบาอาจารย์ทั้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ หลายหม่องหลายบ่อน สะสมหนังสือผญาเนี่ย ผมก็ว่ามันผมผู้หนึ่งพุ้นละ สะสมมาเนี่ย หลายว่ามันมีเกือบทุกครูบาอาจารย์ เพื่อเอามาศึกษาอนุรักษ์มูลมังเฮา มีโอกาสมาเฮ็ดช่องเนี่ย ก็หวังว่าพี่น้องผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ผู้ที่มีภูมิธรรมภูมิความรู้เรื่องผญาแต่งผญาเก่งๆ มาซอยกัน มาซอยกันสืบฮอยตาวาฮอยปู่ อนุรักษ์มูลมังมรดกตกทอดเอาไว้ เพื่อให้อนุชนคนรุ่นใหม่ เด็กน้อยผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น ได้เรียนรู้คำผญาคืออันใด จังซั่นนั่นนะเนาะ เอา บั้นที่นำมาเว้ามาจาจี้โจ้ยให้พี่น้องฟังมื้อนี้ก็คือ ฟ้าวบวชให้ฟ้าวสึก ฟ้าวเอาเมียให้ฟ้าวป๋า เอ้า คือว่าจังซั่น คันเฮาฟังแบบบ่คิดบ่ตี ตีบ่แหลกก็คิดว่า ห่วย ฟ้าวบวชคือสิให้ฟ้าวสึกเนาะ มันสิได้บำเพ็ญสร้างบารมีจนตัดกิเลสตาย คายกิเลสออกบ่เนาะ เอาเมียก็คือให้ฟ้าวป๋าเมียเนาะ สิเอาไปเฮ็ดหยัง เสียค่าดอกค่าดอง เสียเวล่ำเวลา ว่าสิว่านะ ถ้าเฮาเอามาคิดจังซี่ บ่พินิจพิจารณา ก็สิบ่เข้าใจความหมาย คำว่าฟ้าวบวชให้ฟ้าวสึกนี่ หมายความว่าจังใด มันเป็นข้อคิดปริศนาธรรม หมายความว่าเป็นคำโบราณเพิ่นเว้าว่า ฟ้าวบวชให้ฟ้าวสึก เป็นสามัญสำนึก อ่านประเด็นสิเห็นบัง คำว่าสึก สึกนั่น พิจารณาดูสิฮู้ค่า เพิ่นให้ฟ้าวศึกษาอ่านตำราให้แจ้งแทงหม่องป่องไข ฟ้าวศึกษาให้มันได้ในประเภทคันธะ อีกวิปัสสนาแยกขันธ์ให้มันได้ สิ่งที่เฮาเฮียนไว้เต็มพุงเพียงปาก ยากปานใดก็บ่อุก ทุกข์ปานใด ก็บ่ย้าน หาญสู้คู่สู้แจ เพิ่นว่า เนี่ย คือหมายความว่าฟ้าวบวชให้ฟ้าวสึก บ่แม่นว่าฟ้าวบวชฟ้าวสิกขาลาเพศเด้ แต่ให้ฟ้าวศึกษาหาความรู้ในสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน จนตัดกิเลสตาย คายกิเลสออก เรียนตั้งแต่พุ้นละ คันพระสงฆ์เพิ่นก็สิแยกเป็น ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวธ ปริยัติก็คือการเรียนนะครับ ร่ำเรียน เมื่อเรียนเรียบร้อยแล้ว ก็เอาความรู้นั้นมาปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติแล้วก็เกิดปฏิเวธ คือผลของการปฏิบัติ นั่นมันเป็นจังซั่น เนี่ย เพิ่นจังว่าให้ฟ้าวบวชฟ้าวสึกนะ บ่แม่นว่ามาบวชเล่นบวชลอง บวชครองประเพณี บวชหนีสงสาร บวชผลาญข้าวสุก บวชสนุกคบเพื่อน บวชเปื้อนศาสนา บวชหนีอาญา บวชมาหาลาภ อันนี้บวชบ่ดี เห็นบ่ มันมีบวชดีบวชบ่ดี บวชมีเก้าอย่างที่เพิ่นเว้าเป็น เดี๋ยวมื้อหลังจั่งสิมาเว้าสู่ฟัง เอาแปลแล้วซะเนาะ แปล แปล แล้วมันได้เว้าแล้ว พ่อใหญ่จารย์ แปลก็แปล บางคนก็บวชเล่นบวชลอง คือการบวชเล่นบวชลอง หมู่ชวนซื่อๆ ผมนี่สมัยแต่กี้ก็หมู่ชวนเด้ ชวนว่าอยากบวชเบิ่ง มาบวชนำกันนะ ว่าซั่น ก็เลยได้ไปบวชนะครับ แต่ว่าก่อนสิไปบวช ผมก็ไปวัดเด้ ไปเป็นสังฆารีน้อย หมายความว่าไปจังหัน ล้างถ้วยบ่วงส่วงจองจังกลับมาเด้ หลวงพ่อเพิ่นว่า เอ้ย เจ้าเนี่ย มันบ่คือคนทางโลกดอก มันคือคนทางธรรม เพิ่นว่า หลวงปู่หลอน เพิ่นว่า มาบวชซะหล่า บัดเทื่อนี้ จบ ป.6 บ่ได้เรียนนำหมู่ บัดเทื่อนี้ เงินคำกำแก้วก็บ่มี พ่อแม่ก็ เข้าใจเพิ่น เบิดบ้านได้เรียนผู้เดียว ก็เลยว่า ก็เลยบวช บวชแล้วจังหาทางร่ำเรียนนะ ได้บวชเรียนนะ บวชเล่นหมู่ชวน ซื่อๆ ได้ บวชเล่นซื่อๆ เอาบวชลองเบิ่ง คันมันอยู่บ่ได้ ฮอดจอดบ่ถึง ก็จั่งสิสิกขาลาเพศ ยังบ่จักหยังเนาะ เด็กน้อย เนี่ย เพิ่นว่าบวชเล่นบวชลอง บวชครองประเพณี ประเพณีเฮาลางเทื่อก็บวชให้พ่อให้แม่นะ ฮอดเวลาบวชนะ แม่นบ่ บวชเข้าพรรษาแน่ จำพรรษา หรือบวชตามบุญกองหดกองบวชเพิ่นเฮ็ดน่ะเนาะ อันนี้บวชตามประเพณี บวชหนีสงสารนี่ บวชหนีสงสาร วัฏสงสารนี่คือพระพุทธเจ้าเฮาหนีสงสาร สังสารวัฏนี่ บ่อยากมาเกิดแล้ว เนี่ย บวชหนีสงสาร บวชผลาญข้าวสุกนี่ บวชมานี่ เกิดมา บวชมาแล้วมาสะมาสม เห็นบ่ เป็นข่าวกันนะ ไปเถียงญาติเถียงโยม หวงค่าขอค่าค่าย หวงสังฆทอกสังฆทาน บวชมาสิมาเอามาสะมาสม บวชต้องสละ เด้ บวชบ่แม่นมาเอา บวชนี่เพื่อสละนะครับ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า อันใดพอเขาทานมาแล้ว มันมีในตนในตัวเฮา สังฆทอกสังฆทาน อันนี้ก็ทานไปต่อโลด อย่าสิเอามาสะสม คันบ่ซั่นน่ะ โอ้ย มันหนักแท้เด้ บาปกรรมพระสงฆ์ คันเฮ็ดบ่ถืกข้อย่อ บ่ถืกป้องนั่นนะ นี่บวชผลาญข้าวสุก มาผลาญข้าวสุกของญาติของโยม บวชซื่อๆ เทศน์สั่งสอนญาติโยมก็บ่เป็นนั่นน่ะ บ่จักฮีตจักคองของพระสงฆ์องค์เจ้า บ่จักอนุศาสน์นะ แปด นั่นน่ะ มันเป็นจั่งซั้นเด้ บวชสนุกคบเพื่อน บวชสนุกมาหาคบหมู่คบเพื่อนซื่อๆ บ่ได้ประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมเพื่อตัดกิเลสตายคายกิเลสออก มันเป็นจั่งซั้น แล้วก็บวชเปื้อนศาสนา บวชมาแล้วก็เฮ็ดความบ่ดี ความบ่ดี เห็นบ่ คบสีกอกสีกา เฮ็ดให้ลางคนก็ติดหยอกติดยา ก็มาเสพยาในบอกในวัดจั่งซั้นน่ะนะ มันหลายอย่างนี่ เนี่ย เพิ่นว่าบวชเปื้อนศาสนา บวชหนีอาญา คือพวกหนีคดีมา ก็มาบวชนำ นั่นน่ะ บวชมาหาลาภเนี่ย ตัวนี้ก็สำคัญ บวชมาหาลาภสักการะ เพิ่นว่า มันแม่นความเพิ่นเด้ บางคนก็บวชมาหาหลอกหาลาภ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ต้องระวกระวังในพระธรรมวินัย ต้องอยู่ในศีลกินในธรรม เพราะเฮาเป็นเนื้อนาบุญ นาบุญอื่นยิ่งกว่าพระสงฆ์บ่มี บ่ฉะนั้นมันสิบาปหลาย เนี่ย เนี่ยคือการบวชนะครับ ฉะนั้นที่เพิ่นว่าฟ้าวบวชให้ฟ้าวสึก ก็ให้ฟ้าวศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า เพื่อนำไปประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ให้ตัดกิเลสตายคายกิเลสออก เนี่ย เพิ่นจั่งว่าบ่แม่นว่าฟ้าวสิกขาลาเพศออกไปเด้ มันเป็นปริศนาธรรม ก็เลยเว้ายาวแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะ แถมให้พี่น้องซั่นตั๊ว เอาต่อมาบัดนี้ ฟ้าวเอาเมียให้ฟ้าวป๋า บางคนว่า เอ๊ะ เอาเมียหยังคือสิฟ้าวป๋า อันนี้ก็หมายความว่า ป๋าความบ่ดีอัปรีย์จัญไร สิ่งที่ทำลงไปทั้งกายวาจารวมทั้งความโกธาโลภาลามก สิ่งที่สกปรกการพนันให้ฟ้าวป๋า บ่แม่นป๋าเมียเด้ คือป๋าสิ่งใดบ่ดีบ่ดี ผู้สิเอาผัวเอาเมีย คือกันทั้งผัวทั้งเมีย ผู้เมียก็ต้องป๋าการพนันขันต่อ ผู้ผัวก็ต้องป๋าคือกัน เหล้ายาปลาปิ้งแนวบ่ดีบ่ดี พอสิเอามาอยู่นำกัน คันป๋าบ่ได้การพนอกการพนัน เหล้ายาปลาปิ้งยังมักถอกมักเที่ยว อยู่นำกันหม้อข้าวบ่ทันดำมันสิเลิกลาป๋าถิ่ม แม่นบ่ มันบ่ซอยกันหา เฮาบ่แม่นตัวคนเดียวเลย เราไม่ใช่คนเดียว มาอยู่นำกันมันเป็นคู่ครอง แบ่งจิตแบ่งใจประคับประคองให้มันไปฮอดจอดฝั่ง บ่แม่นว่ามาแล้วยังประพฤติตัวคือเฮาเป็นโสดอ้อยต้อยเสมออ้อยกลางกอ กาบก็บ่ห่อหน่อน้อยก็บ่ซ้อนนี่ ก็คือจารย์ครูพงษ์บ่แม่นหยังดอก เราโสด อันนี้ เราทานกล้วยบ่ได้ปาดดี ทานปลีบ่ได้ปาดขวน ทานงัวควายกำพร้าคู่ เกิดมาชาตินี้ก็เลยห่างคู่ คู่สิซ้อนเทียมข้างแม่นบ่มี เราว่า พ่อใหญ่จารย์เราโสด เราก็เฮ็ดได้ เราสิไปไสก็ไปได้ เราไปตะวันตะวาดอก คันเป็นผัวเป็นเมียต้องป๋า ป๋ากินเหล้าหลายก็ต้องป๋า การพนันเคยเล่นก็ต้องป๋า อยากซื้อเลขหลายๆ ก็ลดลง คันบ่ป๋ามันสิไปนำกันบ่ได้ เพิ่นเลยเว้าเป็นข้อคิดปริศนาธรรม เอาเมียให้ฟ้าวป๋า ป๋าความบ่ดี ทั้งกายวาจา ความโกธาโลภาลามกสกปรก พวกการพนอกการพนันการเที่ยวการนั่น ผู้เป็นผัวเป็นเมียก็ต้องพากันป๋า คันบ่ป๋ากันแล้วมันสิได้ป๋ากันอีหลี นั่น พ่อแม่เพิ่นเว้าไว้เนี่ย คันเฮามาคิดเอามาแปลมาบอก มันให้ข้อคิดคติเตือนใจในการดำรงชีวิตลึกซึ้งแฮงเด้ ฉะนั้นผญาปริศนาธรรมเนี่ย จารย์ครูพงษ์ก็มักแฮง พยายามสิเอามาแปลให้พี่น้องฟัง ส่วนพี่น้องผู้ใดเป็นนักปราชญ์ครูบาอาจารย์ มีผญาปริศนาธรรม แต่งผญาเป็นอยากเว้าผญาเข้ามาในช่องเฮายินดี ของเฮานี่ซอยอนุรักษ์ส่งเสริมสร้างสรรค์นะครับ ทำผญาเหตุเก่าของหลังคุณงามความดี มีบุญศีลกินทานงานใด อยากให้จารย์ครูพงษ์ประกาศอโลจอเจาะให้มากินมาทานแน่เด้อจารย์เด้อ แม่สิเอาบุญผะเหวด บุญกองหวดกองหด บุญเดือนหอกเดือนหก บุญหยังก็แล้วแต่ประกาศให้แม่แน่ บ้านนั่นบ้านนี้ได้ยินดีครับ อันใดที่เป็นบุญเป็นกุศลคุณงามความดี จารย์ครูพงษ์เอานำเบิดทุกหม่องกะละแม่นทุกบ่อนนั่นล่ะ เนี่ยคือความหมายว่าเอาเมียให้ฟ้าวป๋า คือป๋าสิ่งบ่ดีออกนะครับ มันจั่งสิอยู่นำกัน ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดแก้วเด้ จั่งซั่นอยู่นำกันบ่ฮอดจอดบ่ถึงเนี่ย เพิ่นเว้าเป็นข้อคิดปริศนาธรรม ฉะนั้นทุกอย่างพี่น้องฟังนำกันแล้ว จะได้ข้อคิดคติเตือนใจ หลายๆ อย่างในผญาปริศนาธรรมเนี่ย มันบอกมันสอน คือฟ้าวบวชให้ฟ้าวสึก บ่แม่นสิกขาลาเพศ แต่ให้ศึกษาหาความรู้ในวิปัสสนาสมถกรรมฐาน ให้ฮู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจ 4 ตัดกิเลสตายคายกิเลสออก สรุปง่ายๆ เอาเมียให้ฟ้าวป๋าก็ป๋าสิ่งบ่ดี การพนันขันต่อกินเหล้ายาปลาปิ้งเที่ยวคาราโอเกะเลตุ่มเปะก็ป๋ามันถิ่มมันหนี สิเอาเมียละเด้ เซาละเด้ คันสิเอาเขามาอยู่นำก็ต้องเลี้ยงให้มันเขากุ้มอยู่นำกันฮอดจอดเถิง คันมาแล้วคันยังเฮาบ่ป๋าบ่ได้ มันก็สิไปบ่ฮอดจอดบ่เถิงได้ ป๋ากันถิ่มอีหลีนั่น เพิ่นจั่งบอกเป็นข้อคิดปริศนาธรรม เป็นใดล่ะ ลึกซึ้งบ่ นั่นเนาะ มันเป็นจั่งซั่น เอามื้อนี้เอาไว้ซ่ำนี้ก่อน ส่วนหนังสือพี่น้อง หนังสือผญาอวยพร นะครับ เดี๋ยวนี้กำลังพิมพ์อยู่เด้อ กำลังพิมพ์อยู่นะครับ เมื่อพิมพ์เรียบร้อยแล้ว ผมก็สิมาตรวจทาน ว่ามันพิมพ์เนาะ อักษรใดมันถูกมันต้องบ่ โตหนังสือใหญ่บ่ แล้วก็สิเขียนคำนำสารบัญจัดให้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวนี้กำลังสั่งจัดพิมพ์อยู่ พี่น้องก็รอซะก่อน เมื่อรอแล้วผมก็ตรวจทาน เมื่อตรวจทานเรียบร้อยแล้ว ผมก็จั่งจะสั่งจัดพิมพ์ว่า สิเอาจักเล่ม เบิ่งงบประมาณเจ้าของก่อน ฉะนั้นพี่น้องคอมเมนต์ไว้หลายๆ แหน่ ว่าสิได้ฮู้ ผมสิได้กะประมาณ พี่น้องเพิ่นสนใจหลายอยู่เด้ เพราะต่อไปมันก็สิได้รวบรวมเล่มหนังสือในงานศพ ตั้งแต่รดน้ำศพ สวดพระอภิธรรม การกล่าวประวัติงานศพ ฌาปนกิจศพจั่งใดน่ะ ก็มีบทกอกบทกลอนอะหยัง เอาให้กองเอเล่เละอยู่หั่นละ กองจึมบึมเลยล่ะ ใส่ปึ้มหนังสือน่ะ เตรียมตัวอ่านโลด เฮ็ดให้ เห็นพี่น้องเรียกร้องสนใจมากะเฮ็ด เอาความรู้ประสบการณ์เจ้าของนี่ล่ะ เอามาเฮ็ดให้พี่น้อง จริงๆ แล้วผมบ่ได้มีความอยากสิมาเฮ็ดปึ้มหนังสือเลยเด้ บ่อยากมาเฮ็ดหนังสือนั่นนี่เลย แต่พี่น้องสนใจ ก็เลยเอาประสบการณ์เจ้าของมา จริงๆ อยากมาเว้าผญาจ๋าจีโจ้ยกับพี่กับน้อง เว้านัวหัวม่วน เว้าก็ได้ บ่ได้คิดว่าสิมาเฮ็ดผญอกผญาปริศนาธรรม ผญาอวยพร เฮ็ดหนังสือเกี่ยวกับงานศพเด้ แต่ว่าเห็นพี่น้องสนใจ ก็ว่าพี่น้องมันสิได้ไปใช้ประโยชน์ ก็เลยว่า เอ้า เรียบเรียงเขียนรวบรวมแต่งเสริมเพิ่มเติมแต่งให้พี่น้องซั่นเด้ มันเป็นจั่งซั่นเนาะ อ่ะ เวลาเบิด เบิดเวลา ขอบพระคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้แรงจิตแรงใจเด้อ บ่ได้บกเขินหาด บ่ได้ขาดเขินบ้าง ทรัพย์พากังอุดมสมบูรณ์เนาะ ขอบพระคุณหลายๆ กะจั่งพ้อกันอีกคลิปหน้า มื้อนี้ก็ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว พักกุมซุมเย็นนะครับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสุมี ขออวยพรให้จงอยู่เป็นสุข โพยภัยทุกข์อย่าพานกายมาใกล้ เงินคำให้หากินก็ให้คล่องเด้อ สุขจงเกิดพี่น้อง สุขจงเกิดพี่น้อง ผู้ฟังข่าว่าผญาทุกท่าน กะละแม่นทุกคน มั่นยืน มั่นยืน สวัสดีครับ